ငတ်ပါꩻနော်။ ပါးစင်မ။ ခါဒီး ဩကာသ နေပြီ။ ဩကာသ နေပြီ။ ဩကာသ၊ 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 ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံ၊ ကံသုံးပါꩻ တသ်ၽာဝယော။ ဘိက္ခုသံတမံ မင်းအောင် တပါꩻတဂၤ သံဃာကမံ အသုံးပါꩻ အလွင်းလဲ ကိုယ်သံဃာ မဟာဝဒ နီပါꩻ စံဃာ မင်းအောင် တပါꩻလဲ ယံာ်လဲ ဟူးလံ ယံာ်လံ ယံာ်လဲ ပပိစ္ဆေန သတ္တံ စံဃာ ဝံသုတိ အနန္တံ ဝိုင်းထိုင် ပေခွံ တဂၤ ညီလံ သဘံ ထုတံ မတ္တရော သေသုတေ ပရတ္တရာ သံဃာကမံ အသုံးပါး ဝိုင်းထိုင် သုတေ။ ယုန်နံပါတ်တစ်ပါး ကပျိုင်ညါ သူလျှံ ပုဂ္ဂိုလ် ထွတ်ဒါ ကျန်ပါး ဆံအတပ် တပါး ကထွတ် ပို့ ရဲ သွန် အောင် သုလျှံ ဖေႏဒါန တၢ် ဖေႏကုသိုလ် ဖေႏကတိူဝ် သပ်ႉပခရံာ်သ ဖေႏကလꩻ အွဉ်ႏတနီꩻ နဝ်ꩻတဲင်တဲ့ ဖရာꩻ အမျက်သုတ် ရတနာ၊ တရာꩻ အမျက်သုတ် ရတနာ၊ သံဃာႏ အမျက်သုတ် ရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါꩻ ကရိုသေ ကဝါး ပဏာမ ကုသိုလ်ကံ စေတနာ၊ ကလှူ ဝစီကံ ဝတ္ထု အဝတ္ထု အစစဒါန ကုသိုလ်ကံ စေတနာ၊ ကာယကံ ကျန်သော်လည်း နံဒင်္ဂ သီလ ငတ်ပါꩻ ကုသိုလ်ကံ စေတနာ၊ ခင်းကပ်တဲ့ ကုသိုလ်ကံ အကျိုꩻ လိုꩻချမ်ꩻသာႏ လူႏချမ်ꩻသာႏ ဖေႏကလꩻ အီဗာႏ နီတကာႏ တကလို သံမန်ယို အတာႏ ပကထွတ်ဒါ ပို့ အောင် သုယို လဲ့ ဖေႏကခင်း ဖေႏကသံ ဖေႏကချမ်ꩻသာႏ နီဖေ နီခေါက် ဖေႏကဟောဝ် အွဉ်ႏတနီꩻ တဝ်တဲင်တဲ့ ကမ္မပါ ကုသိုလ်အကျိုꩻ လိုꩻချမ်ꩻသာႏ လူႏချမ်ꩻသာႏ နိဗ္ဗာန်ချမ်ꩻသာႏ ဖေႏကလꩻ အီဗာႏ မန်မန်နော။ Sādhu. Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadehi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ me puññaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayā, āsavakkhayā, vahaṃ hotu. ဝဟံ ဟောတု။ ဣဒံ မေ သီလံ၊ ဣဒံ မေ သီလံ၊ နိဗ္ဗာနဿ၊ နိဗ္ဗာနဿ၊ ပစ္စယော၊ ပစ္စယော၊ ဟောတု၊ ဟောတု။ အဝ်ႏဗွေ၊ အဝ်ႏဗွေ၊ ပျော်ရွှင်စေ၊ ပျော်ရွှင်စေ၊ နိဗ္ဗာန်၊ နိဗ္ဗာန်၊ ချမ်းသာ၊ ချမ်းသာ၊ ဖေႏကလာပါ၊ ဖေႏကလာပါ၊ ချမ်းသာ၊ လိုချင်သာ။ နိဗ္ဗာန်ထန်နကျဟူပါ၊ လုဒုံရဇာကုဏောခံ၊ လုဒုံလောကံသေပောတံ၊ လုဒုံလောယံသရဝုံ၊ လုဒုံအံသုံသရတွာ၊ လုဒုံနံဖံသရခေ၊ လုဒုံဒေသံသရဟော၊ လုဒုံဒိန်တောသရကု၊ အဖြေသေလောသရ စိံ၊ သယက်သစိံယတရာ၊ လုဒုံသံရမောတြာ၊ လုဒုံလောကောတရီပိ၊ သံတေအနိသီလောကံ၊ ဒေပေတံတံတဟံသ သံသုခေါမနုယုဂါ၊ ကောတိရေကဝေဝါအတ္တ မလံယူပဒေါသ ရတိံဥပဒေါကနိ သမုန်သေတောနိတောင်နာ မဂ္ဂေကုသိုလ်ပဒနာ ဘဝတ္တယံကံသနိ တဝန္တာအကျိုး ကော ကိုယ်ကျိုး ပရိသတ် အကုသိုလ် ကိလေသာ သံဃာတွေမှ ကင်းမြတ်စွာ ဘဝပုန်းသို မကုသိုလ် ကိလေသာ အမြစ် နှောင့်တင့်ထား ရူပသံခါရ တန်ပါစေ ဝါရ ပဒမလူ ဇဝုထု ဘုံယို ကပ္ပယနိဗ္ဗာန် ကိုယ်ခွန်ဆံယို ခေတ်ကာလပါ ခုနှစ် အို ဆာဆံအနဲ့။ ယထာ ဝါရိဝဟာ ပူရာ ပရိပူရေန္တိ သာဂရံ၊ ဧဝမေဝ ဣတော ဒိန္နံ ပေတာနံ ဥပကပ္ပတိ။ ဣစ္ဆိတံ ပတ္ထိတံ တုမှံ ခိပ္ပမေဝ သမိဇ္ဈန္တု၊ သဗ္ဗေ ပူရေန္တု သင်္ကပ္ပါ စန္ဒော ပန္နရသော ယထာ၊ မဏိ ဇောတိရသော ယထာ။ သော ဉာတိဓမ္မော စ အယံ နိဒဿိတော၊ ပေတာန ပူဇာ စ ကတာ ဥဠာရာ၊ ဗလဉ္စ ဘိက္ခူနမနုပ္ပဒိန္နံ၊ တုမှေဟိ ပုညံ ပသုတံ အနပ္ပကန္တိ။ သဗ္ဗီတိယော ဝိဝဇ္ဇန္တု၊ သဗ္ဗရောဂေါ ဝိနဿန္တု၊ မာ တေ ဘဝတွန္တရာယော၊ သုခီ ဒီဃာယုကော ဘဝ။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော၊ စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တိ၊ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။ မောက္ခဒါယကို သု လိုရန်တေ အာ သဗ္ဗသံယော အတ္တကမ္မဝကုသိုလ် အနုဟံသနိ ကုသိုလ် နိဗ္ဗာန် သု ဝေမုဝေဖဝေ သရဂုဏ်တောင် ရဇာကုတောင် ခိနီနံ လောင်ကီ အဝ်ႏဘုထွာ တဆံနီ တနံ ဘုကျော်လူ ကောလံကျော် ဘုဒုံရတရံ ကောမတိသု ပြုံးမပဲ လစ်ဖုံးသတ္တဝါ လူဒုံလူရော တနံ ဝိညာဉ် မခီနီ ဘုံမီ ချီယံလ ဘုံတီ ဖံတေ သုတိ ပုပုတ်တေ နောတချီ ဟံ ဘုကောင်ကီ ပုပုတ်တေ သတတံတေ အနန္တ မူယူ သလ ဟံသကီ လတောတတိ သသံယော မုန်တဝံ ရောဒပုတ်တေ နံတနံတေ သတ္တဝါ ခံသေ ခံအ ခံယံ ထောက်ယံလ ညီရကုသိုလ် ကျိုး ကျိမ်လူ ကျိမ်လူ ကျိမ်ယံမ သုန်ချီ ပတ္တရာ ခံသေ လို သုန်ဟောက် သာဓု လဝံနော သတပံ ဘုံအဝ်ႏ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ဟေသု လဝံနော ဝေသေ။ သာဓု သာဓု။ တသီးကရောနာ်နီတယါသီးလဲင်းသွူ ကွယ်တကလူး နယူဆာနလူဖေသီးဖါဒဲံဗေသီးမါ လိုနာ်တဖူးနာ်ငါလီ ကျုံသီးလဲင်းယိုနာ် အလိုသဲခုဆာယင်းလို တအဝ်ႏတဖြာꩻ၊ အလိုယဲထင်ကွဲဒဲလိုꩻ ထင်ကွဲဒဲမါ တအဝ်ႏတစါ၊ အလိုယဲကွဲဒဲတိရစ္ဆာန် တအဝ်ႏတမျိုꩻ၊ အလိုယဲဖဲဒဲငရဲ တအဝ်ႏတမျိုꩻ၊ အလိုထွာပြိတ္တာ အလိုမီးထွာဒဲပြိတ္တာ မနီကလူးဖေႏကုသိုလ်ညိုနလ၊ အလိုယဲပိတ်ထွာဒဲလိုꩻယဲတလ၊ အလိုထွာဒဲလိုꩻယဲတလ၊ အလိုထွာဒဲတိရစ္ဆာန်ယဲတလ၊ အဖဲငရဲယဲတလ၊ အပြိတ္တာတစဲးစဲး ကွယ်တလ၊ တကီးဒဲ အသုမ်နဝ်ꩻ မတသုမ်တဝ်းနဲနကလူးဖေႏ နလါသ့ခဲ နလါသ့ခဲ မွေးနဝ်ꩻ ကွယ်တကုသိုလ်ကရောနာ် မီးဒီးစွန်စွန် နီနမ်းတောမ်ႏနီနမ်းနဝ်ꩻ အလိုမာꩻခါဒဲ ကလးကသီအခါ နမနကမာꩻဗာႏနယူဒဲ ယူလ သုမ်နဝ်ꩻသုမ်ဟါ ပကမာꩻဗာႏကုသိုလ်နဝ်ꩻ မလူးဗာႏကုသိုလ် ကဝေးတထီးကရောနာ် တဒဲနဲပန်ကုသိုလ်တခါဖါနလါနမွေးတဝ်း၊ သုမ်နဝ်ꩻသုမ်ဟါနဝ်ꩻ နီအလိုယူလ နီမာꩻတဟောဝ်နဝ်ꩻ ယူလ မာꩻတကိုင်နဝ်ꩻ ယူလမွေးတဝ်း၊ မွေးနဝ်ꩻ ဒီးမွေးတဝ်းတဟောဝ်နဝ်ꩻ ယူလ ယဲနဝ်ꩻတ နမာꩻနတနကူနာ် အလိုလ နကူနာ်မာꩻ ကုသိုလ်နတနကူနာ် သဲင်လိုဒဲ တဲယိုတမာꩻယိုတအထီးတနမာꩻ ကအီလူဘျါဗာႏယိုဒဲ နပတိကရောနာ်နဲနနဝ်ꩻ နဲနန ထမ်းပသီလ ကွယ်တပသီလအဝ်ႏမါ နပသီလအဝ်ႏမါ နမါအီလူဒဲယိုဒဲ သီးဖါယို ယိုပဝါယို ပမါယိုတမျိုꩻနီကလူး နီထွာဒဲပြိတ္တာဖါမါ နမါလ လတဝ်း တလတကီးဒဲ အသုမ်နဝ်ꩻ တခူးနဝ်ꩻ သုမ်တဝ်း ကမါတနလါသ့ခဲ ဝတ္တရားနဝ်ꩻ သ့နဝ်တ နမါတဲမွေးဟါန အီဘ့င်းတအခါမါတဲ နဝေယံကုသိုလ်တလဲ မွေးနဝ်ꩻ နမ်ကူစွောင် လူကဝ်ပော့ဒဟမ်န ပတယိုဗာႏခမ်းကနဲ သပ်ပသပ်ဆဲဝဲန နီဖါကတရားအလါ မီးယမော့ယပ်တခိုင် နမါမတတဲ အံႏခါရါနီအဲန်သဝ်ဒဲ အံႏဗာႏနလူးလဲယို အံႏဗာႏ သင်ကါညိုနဗာႏခါရါ ခိုလါ အိုထုသါနတကူဝါမါအဝ်ဗာႏ ထီသါနဝါဗာႏ ထီသါအဝ်ဗာႏခါ ပက်ကျုံလဲဒဲ ကွယ်တဝေး အဝ်ႏဒဲနကလူးလောင် အဝ်ႏလောင်ဝေးလောင်ဝေးလောင် ကွယ်တအဝ်ႏဒဲဝေးအလောင် သုမ်နလါတလ အဝ်ႏဒဲဝေး တဖီးနဲ ကဖီးနဲတခူးယိုနဝ်ꩻ နမီနဲဒဲ နလါ နမီနဲတလ ပီနတထံကွယ်တခူးယို အိုဝါမါပီန မီတနဲဒဲ သီနခူးယို သီဒဲနထါ ကွယ်တဖီးတလ ပီနကရဲနကုသိုလ်ဒဲ ပီန နရဲဒဲသီးဖါဒဲသီးမါနခါ နလါ မဒါနတဘိကဝါ သင်ကဝါ အမဲမဲနနီဒါနကဝါ နီနမ်းတောမ်ႏနီနမ်းနဝ်ꩻ ကလးကသီခါနဝ်ꩻ ပိုမာꩻခါ မာꩻခါ စုခါ ကွယ်တပိုတလီ ဝတ္တရားတလီ သရာတလီ ဝတ္တရားနအဝ်ႏတမာꩻဗာႏ သ့နဝ်တနဝ်ꩻ အကါဖေးကသိုပ် အကါဖေးကတဲကျုံနဝ်ꩻ ကွယ်စံလိုသင်သီလယိုတဲအဝ်ႏဗာႏ ဒီဝဲပုဂ္ဂိုလ်တဲအဝ်ႏဗာႏ နီသါသီးတနာ် တဲအဝ်ႏဗာႏ လိုဆံသိုပ် ပျဲကျုံနအင်္ဂါဗွေအင်္ဂါလ သ့နဝ်တ မွေးတဲသီးတ။